कुछ ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है। ओ हबीबी, तुम हमको क्या लाती? यो माका गांव का मंदिर है ने, यहाँ छोटा बच्चा थी लगे ने बूढ़ा बासाब तक हर एक बैठी ने वाता करेगा। लईने प्रभु को नाम, शुरू करो आज की वाता को काम। मतलब ये सब फोकटिया होती, ये यहाँ पे बैठ के खाली मिली वाता का गप्पा मिलती। ओ हबीबी, धीरे बोलती, धीरे बोलती, वरना ई बा घणा खराब होती, ई एकीस कामड़ी में हिद्दा कर देती। ये जो टेम पास करती, गांव के मंदिर के यहाँ बैठती ने बस वाता के गप्पा मिलती, वो तो फोकटेस होती। का रे मांग्या, कुण है रे ई पामणा ने माय फोकट्या कही रिया? थारे हंडे का देखा सो, कई भी कही देगा माय? हैं, पामणा है जो कई नी कांगा मिता है। अणा पामणा की मात्र कसर थार पे काट दूंगा, हाँ, टप, टप। ओ बना क्या कहती? ओ ठालिया बा, हम तो दुबई से आती और हम यहाँ पर गांव घूमती। ये लीला माता का लट्टा वाला ये सोरा हमको गांव घुमाती। ओरे, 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 घणी हरी लागी, मु तो कोई बोली भी नी रियो ने। मु तो वणा लोग आए ओरकूं भी कोनी, कड़क गए थे, ये मारे पासे पासे घूमी रही, तो मारे कूड़ा पे गयो तो मु वां टेम को तो मारे के बिल धीरे यार। अणाये कही दे, अगली बार ठालियो क्यो नी, तो अबार तो माथा पे मेली है, एक आधी कमर उमर पर रड़कई दूं मु, तो कमर के एक आधी पसली वसली भांगी दूं मैं, हाँ। ओ ठाल्या बा, ओ इस सोरे को काई बले मारती? ई सोरा तो बहुत ही रुपारा होती, हमको गांव घुमाती। ए परबुड़ा, ए ऊपर उबो उबो कई करियो वहां, न्याव, न्या। अरे अणी मांग्या की रपेट गैस वाले आज तो उनका बैजी पे जानो पड़ेगा, देखा। ओरे मारा पैसी मार ला क्यों रे ठोड़ बा, ओ जी शादी रे दो धीरे तो अबू तो मार तो कई कसूर भी कोनी। ले रे परबुड़ा, साल अबे, ये मातर वाता को मजो खराब कर दियो अणाने ने, साल अबे घर सालांगा वहाँ, घरे कूलर में पड़िया रांगा। ओ बा, हमको भी ले सालती क्या तुम्हारे घरे? हम भी एक एक वाटकी सा पी लेती। कामड़ी देखी कामड़ी मारी, हैं? मातर सा एकीस घटका में पी दूं हम। ओ भाई, तार कणी हरी मेली मार तो, ओ मातो जम जम करियो मार तो अबे। ए लीला माता की, अभी तो आधा गांव घूमती, हमको अभी आधा गांव और घुमाती। कैसे गांव वाम नी घुमाना मार तो, मार तो ऐसे दिहना बाहर ने, ने कणा कई, कणा कई कीरा थी तो अणा ने, मार मातो तो जपक जपक करियो बे ने, मारती तो नी चलावे बे। लो, आधा पया दोगा तो ही सालेगा मार तो बे। कशा पया वया नी होती हमारे पास, आधा गांव घुमाती तो आधा पया भी नी देती। फिर तुम नानशाक लींबू वरी का मुंडा करती, जैसे कि बाहर कर मिलती। वा जल्दी चालो, उबा उबा मुती रा, माय मालम। आँख में कोई ख्वाब है और तू भी ख्वाब है, तेरी सांसें अब ये क्या ले आती? ये माका गांव को बस स्टेशन है, यहाँ है नी, थोड़ीक थोड़ीक वार में बस आवे, थोड़ीक थोड़ीक वार में बस आवे। थाने थाकी दुबई की बस तो देखी होगा नी, वा भी यहाँ आवे, वा भी थाने ले जावेगा यहाँ थी। कई, ओहो, ये तो इंटरनेशनल बस स्टेशन होती, मतलब तुम हमको यहाँ पर भी घुमाने लाती। हबीबी, ये 2 मिनट बस यहाँ बैठो, बस मु एक छोटो सो काम, झाड़ काम निपटाई ना हूँ। ओ, अपड़े कई वहाँ, अपड़े भी बैठ जाती। तुम फेर से झाड़े जाती? अरे कोनी, कोनी, मैं फेर से झाड़े नी जाती। अरे, तुमने हमको वहाँ गांव में घणा कुटाती, अणी बले हम थोड़ा माता की पट्टी साफ करती, माता में से खून की लारा पड़ती। ओ हबीबी, गांव की बस पकड़ी ने तुरंत निकल जाती। मु तो नी रो, देखो, मारे तो कसो गांव वाम नी घुमानो बे। फिर तुम बाटी जैसे... नी, नी, बाटी जैसे मुंडा नी करती मैं, मैं तो बढ़िया हाजर हुदरा मुंडा करती। अरे हबीबी, तुम तो आमना मानती, घणा हदी हदी आमना मानती। कोई आमना वामना नी मानू मु तो, मु तो अणी खुशी में दो रोटा और रोटो खाऊंगा। मु तो नी रो अबे यहाँ थी, नी पया वया कहीं से रे मार तो। अरे मत जाती, उसको पकड़ती।